Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Apa habar pian hari ini? Mudah-mudahan baik tarus, selalu sehat, selalu dibanyakkan rezeki, dimurahkan rezeki, dan disehatkan badan. Nang garing lakas sembuh, nang sembuh banyak duit, nyaman bajalanan kita ya lah. Dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal 'Alamin. Hari ini ulun membawa pian bajalanan virtual lagi ke Jalan Jati atau Jalan Pangeran Antasari. Imbah hujan labat, tadi ulun di muka video ulun lah tampil tu pas ulun betaduh. Handak mengonten hanyar keluar, hujan paksa betaduh. Jadi ini situasi dan kondisi Banjarmasin setelah hujan deras. Bagaimana penampakan jalannya, jalan-jalan yang ada di kota Banjarmasin. Nah, nanti jalan apa aja yang kita lalui, jangan sampai pian kada menonton atau menyekip-nyekip. Kena pian tertinggal jalannya, siapa tahu itu ada jalan rumah siapakah, kula kah, rumah kuitan kah, ading kah, anak dan sanak, kawan pacar atau mantan pacar. Itu pang. Sebelumnya, jangan lupa untuk pian-pian seberatan like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel agar bisa lebih berkembang lagi dan menjadi lebih bagus lagi. Tujuan kita tidak lain dan tidak bukan untuk memberikan informasi yang bermanfaat untuk kita semua warga Banjarmasin, khususnya warga dunia maya pada umumnya dan di mana saja pian berada. Selama pian suka lawan Banjarmasin atau ketuju lawan Banjarmasin atau handak bailang ke Banjar, silahkan. Ini ulun beulahkan video jalan-jalannya dulu. Habis itu hanyar wadah-wadahnya, hanyar makanannya, hanyar tempat rekreasinya dan sebagainya. Nah, ini kita sudah ada di Jalan Pangeran Antasari atau yang biasa kita sambat Jalan Jati, jar kita, karena banyak pedagang kayu jati atau mebel-mebel yang dari jati itu. Nah, mungkin dari Jepara, dari mana-mana itulah. Basah jalannya buhannya ai, bakas hujan labat. Nah, ini. Ini kita parak lawan pasar Sentra Antasari. Kalau malam itu sampai subuh tuh ada pasar subuhnya di sebelah. Jadi amun buan pian nang handak berjualan atau apa tuh, pian bisa ke sini subuh mulai jam 12 ke atas tuh. Sini banyak orang berjualan sayur mayur yang datang dari, baik itu dari Jawa maupun dari daerah kita sendiri yang biasanya ada di Banjarbaru, kayak sayur-sayur bayam, sayur apa-apa tuh. Nah, itu, nah, ini belok kiri sini, nah, pian masuk sedikit, hanyar belok kanan ke belakang Sentra Antasari nih. Nah, itu pasar subuh. Sampai siang pang bujur buka, cuman pasar subuhnya tuh yang banyak barang datangan tuh, yang murah, biasa bibi-bibi sayur, paman sayur tuh nukar di situ. Wahini rame nih Sentra Antasari, jar ada promo jar. Tapi sekali didatangi promonya jar, apa kena prank kah, jar bubuhannya. Padahal ulun handak aja situ singgah meolahkan kontennya, tapi imbah mendengar itu kada jadi ulun. Ih, nah, banyak nang di situ ibu-ibu bekomen, ulun lihat di akun sebelah, di akun TikTok ada bekomen, diprank-nya kita jar. Nah, ini kita ada di lampu merah simpang empat tu lah, yang arah ke Kelayan, ke Pekapuran. Nah, ini kita beloknya, kita belok kanan, kita ke Jalan Pekapuran. Habis itu yang banyak berjualan HP tuh. Habis itu kita ke kampung, apa namanya, Kampung Ketupat, atau yang biasa kita kenal dulu tuh kampung apa tuh, Sungai Baru. Nah, apa ada apa di situ? Di situ buannya yang penyedia ketupat lawan lontong untuk kota Banjarmasin. Jadi bila pian meolah soto, lontong atau apa koler beolah-olahnya itu, pian ke sini aja nukar. Lebih murah lawan sudah jadi praktis, masih panas jua ada, bisa aja pian handak minta nang masih panas gitu loh, atau nang sudah dingin ada jua, baik ketupat atau lontongnya. Di sini lontongnya pakai daun, lain lontong beplastik lah. Kalau kawa tuh jangan pang nang beplastik tuh, rasanya kurang sip. Nah, kita ada di Pekapuran lah. Jalan Pekapuran nih banyak yang beusaha apa tuh, isi ulang aki, mences aki, habis itu tukar tambah, handak beganti aki hanyar kanan kiri, nah banyak. Nah, ini kita turun di sebelah sini melihati bangunan-bangunan yang sudah dibongkar nih. Nah, ini di jalan sini sebelah kiri Jalan Pekapuran B Laut Barat. Ini sebelah kanan nih yang di pinggir sungai ini dipapas habis kenanya lah. Jadi di sini disuruh membongkar saurang atau kena dibongkar oleh pemerintah daerahnya. Jadi amun dibongkar saurang tuh kan kawa kayunya dipakai-pakai. Nah, ini bakas toko-toko nang bejual HP. Wahini buannya dipindah ke sebelah kiri seberataan mun handak menyewa. Cuman larang sedikit jar. Nah, jadi itu buhannya ai, kisahnya. Jadi ini handak dilabari jua sungainya. Jadi rata-rata sungai-sungai yang ada di Banjar nih yang ada bangunannya insya Allah itu kawa diberasihi karena supaya banyu dalam itu kita kada kebanjiran lagi di kota Banjarmasin kita yang tersayang dan tercinta nih. Nah, ini kita naik jembatan, habis itu turun belok kiri lah ke Kampung Ketupat yang ada di kota Banjarmasin, Kampung Sungai Baru. Ya, jalan Kampung Sungai Baru, Jalan Sungai Baru, Kampung Ketupat. Nah, di kanan kita nih, nah, di kanan layar HP lawan TV pian nih, nah, ini nang orang bejual ketupatnya itu di sebelah situ. Kalau di sebelahnya ini siring, mun handak pian santai-santai sore di sini ada. Ada jua di sini buannya wadah rekreasi, sebujurnya semalam dibangun tuh yang bekotak-kotak kubus-kubus bangunan itu nah. Tapi bayar masuknya, habis itu parkir bayar, masuknya bayar. Kalau belanja-belanja di situ kebanyakan kira-kira banyak orang kada jadi datangan nah, kemahalan jar nah, yang di sebelah kiri ulun ini nah. Nah, sampai ini wahini tutup jadi terbengkalai ai wadahnya. Sabat pulang jar orang kita Banjar tuh nah, kembali penuh dengan semak belukar jar. Wah, bahasa kerennya. Bahasa kita tuh sabat pulang, itu pang. Nah, ini sebelah kanan kita nah banyak orang bejual ketupat, bejual cucur, ada jual wadai, ada jua banyak di sini karena di sini kampung wisata, Kampung Ketupat. Nah, ini pintu masuknya udah kada buka lagi buhannya ai. Sayang padahal jakanya ampun pemerintah, dikelola free aja kan gitu nah. Nyaman jua, tapi ini ampun swasta kayaknya. Jadi bayar. Ini kita keluar dari Kampung Ketupat belok kiri langsung naik Jembatan Dewi. Jembatan legendaris jar ulun lo. Nah, ini kita beberapa kali lewat sini terus karena banyak di sini nih jalurnya. Di bawah Jembatan Dewi ini terdapat Sungai Martapura yang membelah kota Banjarmasin. Habis ini kita turun sebelah kiri. Sebelah kiri ini jalan apa jar urang tuh, Ujung Murung kah? Nah, ya jua Jalan Ujung Murung. Di sini dulu ada mall buhannya, bah bengkeng banar mallnya, rame. Mbah buka Duta Mall, pajah. Macam-macam usaha nih lah, sudah rame, ada nang menyaingi, parai. Gitu pang hidup kita nih. Kadang di atas, kadang di bawah, kadang terjelapak. Lalu di sebelah kiri ini siringnya bagus, sagan kita santai, ada jua halte. Dan di sini tempat acil-acil berjual kambang rampai, kambang renteng setiap hari. Nah, karena apa jadi banyak acil-acil berjual kambang renteng? Karena di Banjar ini sering biasanya tuh kebiasaan kita tuh ada nang mandi kembang tengah malam. Habis itu ada acara pengantenan, bermandi-mandi. Karena itu sudah adat istiadat yang harus kita lestarikan. Jadi jangan tabu dengan adat istiadat kita. Ya kalau jangan menyambat bertentangan dengan ajaran agama, jangan. Karena adat istiadat itu harus perlu dilestarikan, bukan keyakinan. Nah, itu bedanya. Keyakinan lawan adat istiadat tuh beda. Kita lalu di jalan Pasar Harum Manis banilah, habis itu kita ke Pasar Lima. Kabujuran nih habis hujan, sore jua sudah sedikit, jadi kayaknya sudah banyak yang tutup. Nah, jadi kita melihati situasi dan kondisi kota Banjarmasin setelah diguyur hujan lebat. Pasar Harum Manis lawan Pasar Lima. Ada kah buhannya nang berubah nih selawas pian meninggalakan Banjar nih, Pasar Lima nih? Nah, Pasar Harum Manis ini masih pang kayak ini. Malam gin masih rame urang bedangdutan. Masih rame buhannya, handak malam meliput ulun, pina kadap kamera ulun nih han. Kada mendukung, mang, jar urang tuh night mode-nya kadada. Amunnya ada pian bisi nah HP nang kaya itu, kawa aja ulun memakaiakan. Jangan supan lawan ragu, kontak aja ulun di kolom komen. Mang, ini ada nah HP ulun kawa night mode atau kamera ulun, pakai mang liputan malam. Ayo, amang pakaiakan. Amang tulis logonya nah di layar sini nah. Apa ngaran toko pian? Ulun tulis itu, siapa pian handak lawasnya, berapa tahun kontraknya, ayu jua. Ini kita sudah masuk di Pasar Lima lah. Nah, Pasar Lima nih kalau ke kanan kita ke Pasar Cempaka beloknya. Belok ke Pasar Cempaka situ banyak orang yang berjual-jual obat atau peralatan medis, di situ banyak. Kita ke Pasar Lima nih lewat, kena kita belok kiri, kita ke muka Balai Kota Banjarmasin atau kantor wali kota, kita bersinggah setumat menampaiakan siringnya, kantor wali kotanya, apa-apa aja, bagus kada di situ sore. Ya lo. Nah, habis itu pian lanjut menonton lah. Manggah dah ulun bapander nah. Kena pulang disambung di ujung-ujung aja. Jangan lupa lagi like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Check it out. Sudah tuntung kita bagana di siring pemerintah kota Banjarmasin atau depannya Pemko Banjarmasin. Kita mulai berjalan kembali arah bulik alias balik. Ini kita ada di Jalan Lambung Mangkurat, di mana Jalan Lambung Mangkurat ini lagi dibaiki atau dibikin drainase, bahasa kita tuh lagi diolahakan gotnya biar kada banjir lagi sewaktu hujan daras. Karena di sini biasanya banjir, apalagi di muka kantor DPRD kota Banjarmasin tuh, padang ada hujan sedikit langsung calap, iya kalo buhannya. Lawan di Jalan Lambung Mangkurat ini banyak yang bank-bank tuh buhannya, di sini kantor-kantor bank, perbankan lah jar urang tuh. SCBD-nya Banjarmasin ya di Jalan Lambung Mangkurat nih. Han, apa tia? Banjarmasin gin ada SCBD-nya. Ini kita mau ada di depan Gereja Batu, jar kita bahari itu, atau katedral. Ini ada lampu merah, kita stay dulu, mahadangi lampu hijau. Habis itu kita jalan lagi ke bundaran air mancur yang ada di mana tuh, di muka Penatu kah? Nah, di situ tuh tempat-tempat legendaris atau gedung-gedung yang tua. Di situ jua diolah buhannya wahini wisata, apa jar urang tuh, Kota Lama. Nah, jadi handak kulineran malam-malam tuh di situ, wadahnya bagus banar malam. Dipenuhi lawan lampu-lampu hias, ada live musik, ada musiknya. Nah, di situ. Jadi di Banjar nih wahini diolah orang banar dah. Pokoknya kota metropolitan sudah di Banjar nih, habis saya kisah. Ini kita belok kanan lah, kada menghabisakan ke Jalan Lambung Mangkurat tuh ada. Jadi kita belok kanan ya. Belok kanan langsung admin pamit undur diri. Nah, mudah-mudahan videonya bermanfaat sagan kita semuaan. Salah hilap mohon maaf, jangan dimasukakan ke hati. Akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.